Wan blesi odi baka ini a nen fu Koning Yesus. Yu san e bribi nanga yu san no de ini a bribi, mi e bari wan odi, èn mi e seni ala lobi, ala blesi gi yu. Yu sabi, a dei disi baka. Yere, san Yesus e du, den openbaring san mi e kisi, èn den sani san Yesus e poti na mi ati fu singi, a dati mi e singi. So, efu yu wani rebel, go rebel tegen Yesus, no go rebel tegen mi. Yu sabi, mi na slechts wan instrument fu den, mi e taki. Un no trobi nanga den man. Wan sani mi sabi, taki, ala respeki nanga lobi gi ala den wederom geboren pikin. Èn winsi yu a no wan wederom geboren pikin ete fu Koning Yesus, yu no sabi Yesus ete, yu no e go na kerki of wat dan ook, meneer, yu no e go ini wan gemeente of wat dan ook. Soso blesi nanga lobi gi yu. Wi e seni ala power gi yu. Yu sabi, un no e feti against a lichaam fu Kristus. No. Un no e go saka, un no e go ini den duel dati. Un no e fight against a lichaam fu Kristus. Dati un no o du nooit. Ma efu wan voorganger, wan vorige voorganger pe mi ben de, kon tron wan huurling, dan a man e hoigri. Èn dan yu sabi, soms te den sani e kon dan, yu abi faya den man, yu mus faya den man, ma yu mus faya den man, èn yu mus sori den man op grond fu san skrifi ini a wortu, san Yesus srefi e taki. A no san mi e taki, ma san Yesus srefi e taki. Yu sabi, èn kon tan ini a lobi. Yu sabi, a lobi switi. Kon tan ini a lobi fu Kristus, want na dati wi abi fanowdu. Iedereen heeft Jezus nodig. Ala sma abi Yesus fanowdu. Èn winsi yu denki yu abi en kba, tok' yu abi en fanowdu ala dei baka fu a behoudenis fu yu. A kruis fu yu san yu e tyari, mi no man yepi syow en. A no mi seni a voorganger disi go belasten den sma, e vervoer den sma, e beledig den sma, èn e, fa mi o leg uit, e yere, efu a kerki bigin e du en so wan bedrijf, dan un kan tapu a skoro. Yere, èn daarom yu si, Yesus e gi den openbaring. A no altijd un kon taki lief sani abra evangelie. Ya, un wani taki meestal sani san sma wani yere. Want yu wani yere bun sani, ai, ma yu mus yere den te a sani de a tegenovergestelde. Dan yu o si taki, suma yu no denki, Gado e gi a openbaring, e kon nanga en. Yu sabi, fowtu, ala sma e meki fowtu. Leki fa mi de dyaso, mi no de foutloos. Ala sma e meki fowtu. Èn ala sma abi fu en, yu sabi. Ma a sani na, blijf in de liefde. Heb uw naaste lief als uzelf. Heb uw naaste lief als uzelf. Yesus no taki, heb een huurling, heb werkers der wetteloosheid lief als uzelf. Yere, kon yere a boskopu even. Dan un san ini a bribi, èn un san no e bribi, un mag kon miti unsrefi, èn efu yu wani lezen, genoeg tekst de. A no e go alleen om a tekst san yu e lezen, ma e go om taki, wakti, ma fa wi e si Gado eigenlijk? Suma na Gado eigenlijk? Gado e libi ini wan sma nomo? Yu wani taigi mi, Yesus e libi nomo ini wan sma? Un waka baka wan sma nomo, want Yesus e libi ini a sma dati, a heri a sma dati e prei fa, omeni sortu, ei, mi no de nanga den komedi dati. Mi na Yesus mi e volg. Mi no wani de wan navolger fu wan voorganger of wan navolger fu wan huurling. Mi no wani seri mi ede gi wan voorganger, want omeni sma ini a ten disi, in plaats den volg Yesus, den seri den ede gewoon gi a voorganger. Winsi san a man du, winsi weri-ede, sortu weri-ede sani a man du, den sma snap nanga a man. Winsi a man kiri wan sma, nownow de, bam! Toch den sma snap nanga a man, den sma e taki gi a man, den sma e dyompo gi a man. Het moet niet zo zijn. Un mus stop nanga a komedi dati. Te den man du den faya sani, un mus e faya den man tu. Un e sori den man piri bosu fa sani e go, want yu e si fa den man e du en. Nownow de, den meeste fu den man, den man e abi live, den man e abi livestream, den man e live, den man e abi livestream. Yu sabi, dan ini a livestream fu den man, zogenaamd den man abi den kerki, den man e kon preiki, ya, want den man abi den kerki, den man e kon preiki, nanga ala den navolgers fu den man, fu den huurling. Dan den man e kon preiki, dan den lemki san den man e koti ini den preiki fu den man, den Ajinomoto, nanga blaka pepre, nanga ala sortu sani san den man e poti gi a wortu fu Gado erbij. Het is overbodig. Mi e kiezen gi Yesus, mi e kiezen liever gi a sei fu Yesus, mi e kiezen liever taki, yu sabi san, efu Yesus lobi mi, dan mi e sori a lobi fu Yesus. Èn dan yu wani kari man feyanti. Dati wani taki, ergens wan fuse fu yu bron. Èn efu a bron, yu no e begrijp en, èn te yu e si ala sma e bigin e gwe, e lusu, e kmopo uit a kerki e gwe. So langa un no e go na a kerki dape moro. Un no e go omeni ten moro na a kerki dape. Omeni sma lusu a kerki dape kba. Dus den san yu e denki psa? Dan yu no man si ete taki Gado no de dape moro. Yu no man si ete, yu leki wan skapu. Yu san seri yu ede gi a voorganger in plaats fu Yesus. Yu no man si taki Gado no de dape moro. Were, efu yu no e begrijp en, dan tan teki leki fa yu kon. Yere, Yesus no e bespaar sma. A enigste sani fu yu, a moment san yu go buiten a wortu, yu na wan huurling, yu wani poti en drai fa yu wani. Zodra a kerki fu yu de na wan bedrijf, yu kan sabi yu na wan huurling kba. In de meeste gevallen, in de meeste gevallen, den man san yu no denki na huurling, den man dati na echte huurling, den man na werkers der wetteloosheid. Den man abi den moro bigi bevrijdingskerki. Efu yu yere, ya, kom, laten we je bevrijden. Mi e taigi yu, ai, suma e bevrijd a man fu a oplichter, a oplichter, san e oplichter sma, den oplichtersstreek fu a man? Suma e befrei a man fu dati? Suma e befrei a man fu dati? Yere no, Sjaak, je bent een man van zo, zo, maar je moet je bekeren, Sjaak. Suma e befrei a man fu a sani dati? Èn daarom mi si mi Gado e gi mi precies den poku san mi e singi. Gado e gi mi ala sani, èn dan leki fa Gado gi mi en, mi e singi en. Boom! Dus mi no e hori neks, leki fa Gado gi mi en. Èn un kan sabi, de meeste fu den poku san yu si mi e meki now, den, ala den poku san mi abi fu tyari kon. Mi no fasi den poku dati srefi, na so poku san mi e meki now, san Gado gi mi now, na dati mi e tyari kon. Ma yere, un no hori en langa, den sma san e begrijpi, begrijpi a story. Yu sabi. Den dei disi no, wan huurling no mus stresi. Huurling no man stresi mi. Wan huurling, werkers der wetteloosheid, den no mus stresi, yere. No meki den stresi. Yu e gi en stress, ma no stress. Na gewoon soms, yu sabi, a feyanti soms e kapu wan pisi fu yu, teki yu, wan te fa, teki wan famiri fu yu, e hori leki wan slaaf ini wan kerki. Dati wani taki a teki wan pisi fu yu toch, zogenaamd. Want san, a dati a e breni, a dati seri en ede leki wan fa den e kari en, a voorganger, den korkori en, yu fu yere, un o bai wan ticket gi, meki yu go na Sranan, meki yu go koiri pikinso, yere. Dus efu yu luku den sani, yu e begi, yu e aksi Gado pardon, yu e begi gi den man, yu sabi. Ma tangalanga, yu mus sori den man owktu san e psa, want dan den man srefi, ya, den man e tan plei a rommel. Dus dati san yu e denki. Dati te mi lusu yu kba, den e kon klets klets doro ini mi territorium. Dan na Yesus, a wortu fu Yesus, mi o meki saki, mi o meki saki puru. San e hinder mi fu si a koninkrijk, fu go miti a koninkrijk moro nanga moro? Yu sabi, ma kon yere, kon yere even sortu boskopu Gado abi tide. Yeah. Wow. Dankzij Jezus Christus. Dankzij Adonai Elohim. Yeah. Thank you. Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel. Yesus, yu na tru Yesus. Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel. Yu wortu na tru Yesus. Dankzij yu mi e ferskon den valse gadu. Dankzij yu mi e ferskon den valse gadu. Dankzij yu mi e ferskon den valse gadu. Dankzij yu mi e ferskon den valse profeet. Dankzij yu mi e ferskon den valse gadu. Dankzij yu mi e ferskon den valse apostel. Dankzij yu mi e ferskon den valse evangelist. Dankzij yu mi e ferskon den valse profeet. Emmanuel, Emmanuel. Emmanuel, Yesus, yu na tru Yesus. Emmanuel, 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 yu wortu na tru Yesus. Dankzij yu mi e ferskon den valse priester. Dankzij yu mi e ferskon den valse priester. Dankzij yu mi e ferskon den valse apostel. Dankzij yu mi e ferskon den valse gadu. Emmanuel. Dank sei yu opo mi ai ini mi. Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel. Jesus, yu na tru. Dank sei yu ben verschillende vast Gadu. Dank sei yu ben verschillende vast apostel. Dank sei yu ben verschillende vast evangelist. Dank sei yu ben verschillende vast oudste. Dank sei yu ben verschillende vast profeet. Dank sei yu ben verschillende vast Gadu. Dank sei yu ben verschillende vast priester. Dank sei yu ben verschillende ala yu. Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel. Jesus, yu na tru. Dank sei yu ben verschillende vast Gadu. Dank sei yu ben verschillende vast. Dank sei yu ben verschillende vast priester. Dank sei yu ben verschillende vast. Emmanuel, Emmanuel. Yere. Jezus Christus, ala lof nanga eer. Nooit no poti wan voorganger a tweede, a eerste presi in plaats fu Jezus. Want Jezus Christus altijd a eerste presi in yu libi. No gi Jezus nooit a tweede presi. No go fu no, e wan gi den voorganger a eerste presi in yu libi. No, Jezus Christus, yu poti a eerste presi. Yu poti voorganger a tweede presi. Yere. Dank sei yu ben verschillende vast Gadu. Dank sei yu ben verschillende evangelist. Dank sei yu ben verschillende vast